Ɔmɔ, menwu kɛ ɛbiti na ade bie wɔ ɛ sa nu. Tata gyima ne, yemɔ ala yɛgua zo mɔɔ ɛlɛfa wɔayɛlɛ yɛdayɛ ɛmɛdi maa Nzema ne ewiade ne amuala. Zɔhane na ade ɛhye, duzu gyima yɛɛ ɔbali wɔ tata ɛhye anwo a? Na ade ɛhye, gyima mɔɔ ɔbali la, meka medo ye zo. Yɛti ɔnwula a menva me sa menrɛyɛ. Yɛti ɔbe a, meva ye ka, medo zo, na mekakyi. Yɛti mekakyi a, ɔbayɛ ekyi la, ɛnee yebe. Yɛti meto ye zo. Yɛti ɔbayɛ ekyi. Ngakyile ekyi ɛra yɛ adwenle nu. Ɔluakɛ tata bɛdɛdɔkɛ yɛɛ Ɔmɔ ɛlɛfa ayɛ. Ɔbɔkɛ ninyɛne mɔɔ bokɛboka ye la. Na me bɛdɛdɔkɛ mɔɔ kyɛ fɔkɔlɛ fa yɛ a? Oh, medeɛ me nana mɔ ɛtetele me, bɛtetele me la, medeɛ bɛdɛdɔkɛ yɛɛ ɛnee bɛfa bɛyɛ a. Nti medeɛ bɛdɛdɔkɛ ne yɛɛ meze a. Ah, bɛdɛdɔkɛ fi ɛkɛ ne a, bie se ɔkɔ ba abɛlɛ ɛdɔkɛ, ɔyɛ. Ɛlɛ edwɛkɛ ekyi ka fa nwo? Oh, edwɛkɛ ekyi mɔɔ melɛ mefa nwo a le kɛ, sɛ kɛkala mɔɔ nwu kɛ mekɛ ne ɛlɛkɔ la, ɛnee awie biala ɛlɛsukoa ɔdaye debie mɔɔ ɔkulo la. Na medeɛ mɔɔ me nana mɔ deɛ mɔɔ bɛva bɛhile me la, yemɔ a le bɛdɛdɔkɛ. Ɔmɔ Akasi ɛlɛgua ye tata gyimalilɛ ne ekpunli ava amaa wɔ. Kɔ zo na nea yɛ. Ɔtɛwiele, kɔkpem kɛmɔ ɔbawie. Ɔmɔ, menwu kɛ wɔmaa na ade ne zo, eza wɔhakyi. Na sɛ tata ɛhye sa ɔbe a, bɛkɛ ɛnwu ye kɛ yebe? Oh, mebanwu ye. Sɛ kɛmɔ ahyɛase ne menyɛle ye la, mɔti sɛ memaa zo na menwu kɛ ɔ bo ne, mede kɔ, nya ne ɛye la, ɛnee menwu kɛ ɔ bo deɛ ne ɛbe, ɔdi kɛ mekakyi amaa zolɛ deɛ ne noko ɔbe. Nya ɛhye, nwu kɛ ɛye la, kɛ ɔ bo deɛ ne ɛbe. Mɔti ama mehakyi a. Nti yɛ ne a, ɛhye deɛ no, zolɛ deɛ ne ɔdaye noko ɔbabe, ɔbe a akee yɛali. Na kɛ bɛka ne, aleɛ ɛhye ɛlɛgua ye kpunli wɔabɔ amaa yɛ. Bɛka mebiza kɛ, yemɔ angome ala yɛɛ ɛze ye yɛ? Oh, meze bieko yɛ. Meze kyɛnguma yɛ, meze tokuma si, ngɛkɛlɛ amuala kooti, mgbɔtɛlɛba amuala kooti, meze ɔ muala yɛ. Kɛmɔ me nana mɔ hilele me la ati, ɔmaa meze yɛ. Ɔmɔ Akasi yɛɛ yɛ nee ye gua zo mɔɔ ɛlɛdi adwelie. Na mmamaa ɛ rɛle fi kɛ Nzema Today TV azo yɛɛ yɛkɛba. Tɔmɔ a yɛhyɛ kɛ awie a, eza ɔba bɛbɛ fo, ɛba, yɛabɔ kɔ la, yɛkɛwie a, yɛkɛgua zo. Maame ne aleɛ ne yɛgua zo, mɔɔ le Nzema aleɛ tata. Yemɔ gua zo mɔɔ ɔbafa yeayɛ. Ɔmɔ, ɛleka mɔɔ aleɛ ne ɛdwu la kɛkala, kɛzi ɔlɛkɔ ye ɛ? Kɛkala ɛleka mɔɔ aleɛ ne ɛdwu la yebe. Mɔti meba maa yɛye nya ne mɔɔ wɔ zolɛ la, na yɛali. Kɔ zo ɛ. Ɔmɔ Akasi, ɛleka mɔɔ ɛbara wɔ ase dɔɔnwo ne a. Ɛleka mɔɔ aleɛ, sɛ kɛkala bɛdi bie a, ɔyɛ boɛ? Bɛdi bie a, ɔyɛ boɛ. Bɛdi bie a, ɔyɛ boɛ. Nti na ko me deɛ mɔɔ mebie la, yɛ me. Aleɛ ɛhye le Nzema aleɛ tata mɔɔ ɔbɔ evuanlɛ. Yɛ maame Akasi, yevale zɔhane gyimadi ɛhye ɔrale wɔ Nzema Today TV. Yɛ maame ne ɛdedɛ nyane ngakyile ngakyile dɔɔnwo na ɔafa abrɛ yɛ. Na mmom ɔ nee yɛ ɛtɛwiele, kɔkpem mekɛ mɔɔ ɔ nee yɛ bawie. Kenle fofolɛ, eza ɔba bie bieko, yɛabɔ kɔ, yɛava yɛazo wɔ. Ɔti kɔ zo na nea yɛ. Subscribe, like na share, amaa kenle fofolɛ na ɛnyia bie, yɛava yɛara. Nzema Today TV, yɛlɛfa zɔhane dwumadi ɛhye yɛava yɛara. Maa na eza mie kɔ di, yɛhale bɛ, yɛda bɛ ase. Bye bye. Blanabadi adwɛlɛ fɛ kɔn, eh. Nzema Today, yɛlɛ maa Nzema mra, Blanabadi akɛzi mɔɔ Nzema die mɔ o. Menva me star bɛnle me, blame sua sua dale, menyɛ o. Menva me star bɛnle me, blame sua sua dale, me, menyɛ o. Mengɛ yɛ o.